Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9SK. Sekarang saya cuba review dulu. Inilah camcorder saya yang baru saya beli, Boblov model A23, dan inilah dia, kawan-kawan. Inilah, sedang bersambung di handphone saya sekarang ni. Ni Boblov. Dia boleh support sampai 512 gig. Dan inilah video saya. Okey, hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Okey, sekarang ni saya di halaman rumah, dekat dengan kolam. Macam ni lah keadaan sekitar jam 4.30. Okey, saya punya kerja ni, kawan-kawan, ni. Saya mau kasih bersih lah ni. Tapi karang lah. Saya test dulu ni camcorder, mini camcorder, baru sampai tadi. Nah, inilah, ini punya sawah padi, kawan-kawan. Oh, nampaknya di sini sikit air, kawan-kawan. Ini perlu dicek ini. Ini belum lagi saya potong ni. Ni, panjang sudah ni rumput. Sebenarnya baru saya potong ini minggu lalu. Tapi oleh kerana hujan saja, macam ni lah kejadian dia. Sekejap panjang. Tadi saya pigi membajak di sebelah sana. Sudah siap saya bajak untuk membuat batas nanti. Kemudian saya pigi potong rumput di sebelah sana, sawah padi sana dan di sini tadi. Nanti ini besok baru saya sambung. Inilah yang saya potong tadi, kawan-kawan. Sebelah sini saya potong. Ini sebelah sini anak saya potong tadi, saya suruh dia potong. Ini jagung kami tanam, bini saya tanam. Buah dia ni dia sudah ni tadi. Ada buah yang sudah matang, sudah isteri saya ambil. Ini jagung apa ni? Jagung lemak kah? Satu ni, kalau satu ni kan, satu saja buah dia, yang jenis jagung yang macam tu. Kalau jagung kampung bukan begitu kan. Jagung kampung, kalau satu batang begini banyak buah dia. Kalau ini jenis ni, kalau satu ini kan, satu saja, satu batang, satu saja buah dia. Ha, inilah yang padi yang banyak rumput tu hari. Jadi saya pam guna rampai tok. Mati juga tu, itu sayahan, tu rumput yang mengandungi air tu, sayahan, mati juga. Macam ni lah keadaan dia. Ada daun-daun yang mati, tapi itu tidak apa tu, pandai bagus juga. Macam ni lah view di sini, kawan-kawan. Jalan-jalan di sini. Ini sawah padi juga ni, tapi tidak diusahakan sudah. Tanam dengan tanam-tanaman. Dulu ni kami tanam padi di sini ni. Ni sulap saya bikin dulu. Masa kami tanam padi sini. Inilah, tapi ni rusak sudah ni. Mau dekat rubuh sudah ni sulap. Nah, sini lah ni. Oh, masih kuat pula, masih fit. Cuba duduk dulu. Oh ya, boleh lagi tidur-tidur sini. Ini dah saya bikin dulu, kawan-kawan. Ini tempat ayunan untuk anak saya dulu. Masa itu baru tiga anak saya lah. Sekarang lima sudah. Okey, ambil video sini sebagai kenang-kenangan. Ini nanti mau kena tanam sayur di sini. Tu isteri saya, dia cakap dia mau tanam sayur sebelah sini. Okey, saya jalan di sebelah sana. Ini durian. Mertua punya durian. Dia orang punya lah. Tu nah, rumah dia orang. Okey, saya jalan di sawah padi di sebelah sana pula. Inilah tempat kami ambil air ni, kawan-kawan. Sinilah kami ambil air di sebelah sana. Dan di sebelah sini. Ini ada dua tempat. Ini Dia kami panggil irrigation lah ni. Ni tangki ni. Dia punya pipe ni di dalam tanah ni, dari Sungai Tondulu. Punca air dia ni di sungai di atas sebelah sana. Pipe besar ditanam di dalam tanah. Digunakan untuk pengairan lah. Bantuan dari pihak kerajaan. Sudah lama dulu, ini pipe dia besar. Ini sudah diganti ya. Ini yang terbaru ni. Bantuan dari pihak kerajaan untuk pengairan sawah padi. Jadi pipe ini yang besar ni ditanam di dalam tanah. Saya sampai sudah di sawah padi yang di sini. Sawah padi yang besar. Ni ramai yang punya ni. Kami ada tanam juga di sini, tapi kami pinjam tanah saja, bukan kami punya tanah ni. Ini padi ipar saya. Subur ini padi dia, hijau. Hijau betul. Padi dia, kawan-kawan, hijau. Subur betul ni padi dia. Okey, beginilah keadaan di sini, pemandangan di sekitar sawah padi ni di daerah Tambunan, Kampung Tondulu. Kampung Tondulu sebelah sana, kawan-kawan. Yang tu sebelah sana adalah Kampung Papar. Tu nah, kawan-kawan, Sinurambi Tambunan di atas bukit tu, dan Trusmadi ada di sebelah sana. Gunung yang biru tu. Tapi di sebelah sana lagi. Gunung dia sudah tertutup oleh awan. Kami ada pigi sana tu hari, tapi tidak sampai lah. Saya cuba jalan-jalan. Ada juga di video saya, keadaan jalan ni, perjalanan di Trusmadi. Nanti kawan-kawan cuba tengok di sana perjalanan dia. Cantik sudah. View dia pun cantik. Tapi sayang kami tidak sampai, saya dengan anak saya tidak sampai di Trusmadi sebab itu sudah petang. Saya test jalan saja tu jalan, kami naik motor. Itu aspal dia tidak sampailah di Trusmadi, di pertengahan saja. Ada limpas tu butterfly gate, gate kupu-kupu. Limpas tu gate kupu-kupu saja. Ada naik sikit lah di bukit. Tapi memang cantik. Ini sulap. Ini padi ipar saya ni. Ini ipar saya punya. Yang kami punya, yang ni, kawan-kawan, kami punya. Ini semua. Tu nah. Ini, kemudian begini, sampai tu pokok tu nah. Kemudian begini sampai sana. Inilah. Kecil saja bah, tidak besar. Kecil saja. Ini kami tolong mentua lah. Inilah view di sini, kawan-kawan. Petang-petang, sekitar pukul 4.40 ni sekarang. Tu nah ada pokok asam jawa. Jadi sebelah sana ni tu kebun orang lah, kebun getah. Durian pun ada di sebelah sana. Okey, kawan-kawan, sampai di sini dulu video saya. Saya test ni camcorder saja, mini camcorder, mini cam lah. Jadi, saya harap ini bertahan lama lah. Ini kali kedua saya beli ni, kawan-kawan. Pertama, terjatuh yang masa saya naik tu tarap tu, di bawah dia ada sungai, sungai kecil. Jadi, saya kasih sangkut di baju saya. Bila saya turun, jatuh, terus masuk di sungai. Tidak juga rusak, tapi kesilapan saya juga, saya buka tu air. Saya pikir itu dia punya LCD tu ada tebal. Saya cuba cungkil yang di siring dia, bukan di LCD ya, siring tu yang penutup LCD yang plastik tu. Saya mau buka tu air di dalam sebab masuk air. Jadi, sekali saya on, pecah tu skrin. Rupa-rupanya dia punya skrin nipis saja. Jadi, apa boleh buat? Terpaksa lah buang. Jadi, kesilapan sendiri juga. Kira pengalaman. Jadi sekarang ni saya beli yang baru lah ni. Jenama dia Boblov A23. Jadi, saya harap ini bertahan lama. Mengikut dari spesifikasi dia, camcorder ni, mini cam ni boleh sampai 10 jam lah untuk recording. Mana tahu kan, ada masa nanti, record yang lama-lama. Sistem file dia ni, file movie dia ni MOV. MOV. Jangka masa cas sampai full dia 3 jam, penggunaannya 10 jam. Jadi kira berbaloi lah. Okey, kawan-kawan, sampai sini dulu. Kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel saya, kawan-kawan. Cepat atau lambat saya akan lawat juga channel kamu. Okey, bye-bye.